Nga ko to ma sa ko tre sa ko no che ke jo mo sa, ya ko programme ni ko sa ko ma ko ne u ki no sa sa chom lo so le. Jehovah che, Jehovah che, Jehovah che. Ko jo ba sa, ko no ne no mi dole ko shi, ko bu yi ba. Mi dole vo tü shi, kemeko tü pomo, ale sü shi, chita chile no uzho ba na, kyo ro tü shi. Ma bu je, ni shi chile vo ta, ma ki ri zi kese shi, chita chile ta po se, apo azu. Ta ya po ni shi chile si bidele, ha mo. Olo ki thopu ta, olo kümüzhe ta shi si le no, thomu lu ta. Family no protection khapüsü uko tsüsüyo. Ele tha, chekro no u jhongwa ta tsüche, no chazü o lü kümüzhe shi, apu che püm püm, azü che pü sa sü kishia kha tümo, si no o tho di bida, o lü kümüzhe ta sa, thama, u zü mi che pü ta ve, thama tha hi, o lü kümüzhe ta ko, ma kire se kise zü ko, mi che pü shi ta sa sü, ko ha zü ta ta, ta zü ta, mi che pü sa mo, zü shi ta ta. Isisna uko chekro mission esmo cheba. Chekro no uko pegro che spiritually, uko chekro she, malle chekro she, physical chekro she, uko chekro ko fe, mekte ko. Apo, utu ne püno, uko special assignment po uka tsütsü, responsibility kha utsütsü, privilege very de po kha utsütsü, uko pono family head. Husband, you are the head of your wife. Siba, so you are the head of the family. Uko tsütsü, uko Ephesa ko chapter 2, verse 23 le mo ba. No family head, in family head de. Family head zü no di bia head sü di pula. No family prüta o di de. Prüta mi leadership responsibility sü puzü utsü de. Mo prüta mi utsü sa o thon le mo sa. Ntho mi dole prüta di mo shi ve ele family le kita sa no prüta mi de. No thon sa le mo shi. Sia o thon prüta pe se. No prüta küve ma. I prüta küta ma, utho u ke tsüsü shi. Rüna le, society le, kyo pole shi prüta ve küta sa, kama ko sü yo. Ha development ku yo. Kama ba ko sü, pa no para ke sü sa yo, kala mole, ko me sü sü, tik te ku sü, kama sü ta na. Prüta küve ba zü chesü thüma ko peaceful. Une no ba. Makere vo shi, sü shi, mami pe zü thüma zü se. Prüta ve mo de, itsa, chode ve mo de yo, keze shi de yo, sali ko mo de yo, thüma ko restless. Makere bu ke rü ke zü ko pa da do. Utho rüna le, VCC ve ba zü sa, si shi. VDB ve ba zü sa, si shi, uko hi kido, rüna shi ki kizo, ke zo küsa, ki mze küsa, thüma tsü development pu vo yo. Ele, uko tho, uko possibility za. Uko family le sa, no küta mi de. No di bia. Chipole leadership kholesa mchimi ba. O kümüne po mine di zu khabu zan tsisa. No süko sü ze, küta ki mo shi ba. Süko mo zü no küta ki mo shi. No development kuwa ma. Nchi me, nchi po no complain di za, no si mo le, si mo le si me. Nyo no apo tsü bile, tsü bile si nyo ko po, nze no ki shi tsü ki am ye. Apo me zi apo la mo ka mo, apo tsü bi mo, chi le ba mo mo, apo ri tia mo mo, u de u zo ka po u za mo mo. Si a ko complain ki da mo ye. No ko ta ki ze ki sa, no si mo. Ki hi pua le David no, ko ki na pa ki David ga jo, ki ma lishi du ki. Priest Eli is the first priest no Israel mi history le ta. Eli si shi, kuni chel, chel to le le ta sa. Uchi ne ko di bida. As a father, kuni fail le. Me kuni ki ve ko mo. Family relationship se u jumde. Uko chekro shi, sita mo pie. Yi thole ta zü ko, o kümüzü pü cho yi thi ta zü ko, o tho u che ta che le pe mo sü le. I sü sü po me pre ba, i la la a tha po apo ba. A ne shi tse yi ha zü lo. Ele si, i shi sü sü. A che ri mo shi. Ti mi vo lo shi she mo. Ele shi shi, u tho, u shi ta shi le pe no. Family relationship bi, uko shi shi ti, me de mo shi ta. Shi o, tu ta no ni pu da. Tu ta ti hi, different types of leadership ke ko ba, ele shi shi, i cho se. Type se pu ko chu pu se ba. Ntu ta no dictatorship. Thüma mete dictatorship, phe no authoritarian. Tibe sha, ti sha, tibe mha boi mha boi uti unde ko uchi bi decision boi pun pre. Nche ke zo mo mha boi pun ma pre. Ma mete ke khapi. Siya se, o tho po sa. Apu sile, sihe, e no ko po. Se uchi mi ko shi, ke khapi ta la ke je. Se sa, je na mo, zü zü ri mo, tong kha si mi ba be. Ele ko na ko no dictatorship ba la sa, ko no exercise ti yiri da no, uchi ne ko ba ko no, ki ko mo ri. Ele pu ko sü bi zü, hi chi u phe che, u chi ba zü che mü pre ba do, ele u ko ba mu ta che, cha zü ba ta che, u ko da. Sa zü free de. A ka no do ti de. Si sa zü pu ko no ko no do ye zü shi. Matric pass ta, college level ta, si che se ko se, u ko no do ti ta le. Ke ta la mu le che ta che la ba se ma me, e ke kha pe zü. Süsü, ntrüta nsübita sasü, thüma nzüba ko, nchuko no, iküfü küte, cekro süsü, feli. No ntrüta sima je simiba o, mame tike khara tita o. Utsi ne bu no mha bui pu me pre, nchi mi bu no mha bui pu me pre. Nzü shirti indi, mame te fili se, se chere ka ke khara tita, thom me tike khara tita, no cekro küte, sübüte, sübüte. Süsü, bir küte da mo. Kepre bola zü sasü. Kera no, authoritarian, which is a dictatorship, ibe no dictator da. Kena le no, mame tise, okay, permissive parent or permissive leadership. Mame tise, apo di bida, no tu mudo, no tu pede. Apo sile da, no tu pede, no tu mudo. Itsi zi chile po hodo, aze ko pa party ba, oh, so, no so de. Mame te, okay. No chirzi biya se, no so de, uzi na ko, uzi ching na ko, di bida, okay, so che. No so le de. Decision ko se ko sa mu ne. Ba ko po no, ti ne ko po no, do de. Earning ko iba mo, ele se apo itsi le, oh, no kuchile. Sichira kai ba tho, no kuchile. Itsi bit ko insa le, mobile itsi tho, iPhone 13, 14 insa le, no kuchile. Auto free. Ame tike khati ba permission, very permissive. Ko se, okay. Sisi, je ko ke mi sisi. Ko ko sisi, kuchile. Ntho thi ve tho, che sü, che ka ntho mi li ba tho, se thi ve tho. Ele, no thi e shi. Hame te ke kha ba sa da sa sa. Ko me te, te ta su so shi, ta ko ni ba sa da. Sü se, che ko, ke ve ke. Sina ko ne ba leadership. Sü sü ko se wo zu sina, ko ko ta no si bi da sa, ko ko ke de ta da mo shi. Kekre bola sasü, o kümüzü no, o kotoka thi sasü no, is suggesting sasü no, authoritative. Authoritarian mo, ale authoritative. Kekha ke züra sü kekha mo shi. Si sü khasü sü sasü khasü mo shi. Jo, no tho tibi de. Ha, sü chere ka shi ha. Ale hi che sü no tho hi ko budget ya no, no tho pele. Noko tale do me, o, tale de, ele si shi, utte le hi, uda mo shi. Ha, utte si pe no, ke kha ke zar si ke kha da, ele within. No tho si de, si ke tu se no tho ti pe ho, ele hi, chi pa tu sa se to. You set the boundary already. O ko chi fencing hi de la na ko sa ka su do ja. Nje ke tsong shi chu, che la ba ke se, no to compound la re ta de. Ele hi che da che sa, a che ke tsong shi ho, si mi ta si. Cho ju ba sa re sa da shi de. Ta ma ke shi de ke se da shi de. Ele within this, you are safe, you are free to do. No to ko ti ko ho, no to che cho ko do shi, no to ko ti ko. Sa, freedom ko se ko. Mo sülü sü, o compound mo de. Monthly budget. Sichiraka example, sichiraka tu shi cho, noko nishi kiba, noko pocket money ni yo. Kiti pule no, raka ni ina katsu dame, ni se katsu dame, chazu phi tu kosa, raka ni tu nu, budget ko. Noko hi pe de, enu se mo sa, bida sa sa, noko tu mi je do, noko budget. Noko physical needs, pesa no, noko tu mi je. Kiti ketra, naba tizi, wo se oko kümene, chiko se, kese kra no, oko kümene. Chiko, oko kümene, chita chile, oko kümene. Ka tuko ka sidi. Hi tuko hi chance pada ki mo sa ki ha ko ni ki mo mo. Sidi kaya mo sa. Ko beli sidi kaya mo. Kaya mo sa. Ele kita di laba ko kaya mo sa ma pa ko sa. O sa mo ki mo sa si ya le mo ki mo sa mo ko ni ya mo. Se ni do le ko si ko ni si ya no si ta si ko. Mo süsü chota chele yino ko. Isna uko mi pune ko. Kiti ketra. Mene. Mo uko kaba di si ko. Uko no uko no. Uko mi pune di ti he. O che ko no unu ba ko. Ke ro o jo ba ko. Ko no mi ro sa no. Ari ko ki mo ko. Uko süsü uche ri mo shi ba. Kekre bala süsü uko mi pune ni di emotional father, uko emotional needs. Kema no uko physical needs ni di pese mo shiba. Emotional needs no, uko süsü de. You show your love. Kekre bala uko mo süsü de. Your affection, uko yo la tsine süsü de. Uko la ujo süsü. Anu, siese, uko ni ko shi, apo, tsile. Uko ko süsü de mo shiba. Mo süsü no, uko no kekre siza mha ko siza ko dai siza, ele emotional cho no, thüma kekre hi ko so emotional no ta sü mo shi. Mo psychologist ko no, thüma, rona le ko le shi thüma, no ta ta ko de, ti na no de hi ti da, uko no emotional needs. Childhood, uko no ju pa ji, ha ju ji, uko kekre mu ko de mo ka na. Uko unfavourable mha ko situation ko la pa keta na, kethümu ko sü demo pa keta na no, thüma sü no, the root cause. Uko mental problem, uko no ta za no, süsü na no, no ta ta za, süsü ko sü, uko sü ko ba. Na kethümu ko sü demo na ta je, uko shi kethümu ko sü demo ma ta za, uko malnutrition, nutrient, ki pa la za, Ikizü de ki müta. The children de ki pula, ako children de no nutri si kome. Si bida, si zeno ki keta mu de mu mada si no, ma da zeno, si ni te bo si ni. Süsü bi emotional che cho hi mental kono sro ke to, ha le kono fe ke to, ke süsü mu ke si ke so ko tsü ma da che, tsü mental che cho hi no uko emotionally, e ko sü starvation sü uko starve ta na uko ma le ke de ko ni ke se ko na mo na, uko na no mental süsü effect ke. Süna ke süsü sü, uko mirile, mirile. Kaya sa he me bole se, so se, ke kale ke de se ko se me ru se. Se no pa se, un si ne ko no, ti chi ti da, ti ne shi ko da, che sa le ti da sa. Anu, pe pe de. So ke sa, i bu se yo, se ba sa. Me nga dam ke. Na tsüchi na anyi mo se me boyo. Chore se no ko se me rüki yo. Tsü no uchi u ne mo no papa. Tsü sari me ki ta je ko se me rüki sam ta. Emotional attachment. Ai tsü yo ko chore se tsü ho. Ko to ko be ti he, ko to ko be ti na se. Ai pe anu le ho. No tha ke che le tha de, no mi do le tha de. I pe na ai anu ri ta yo. Uko se ho. I'm a very proud father. Uko pe no i alala no. Ko mo ko chhe no. Ko mo ko ja ko ba. Uko se ko se sa na mo pe. Se se emotional. Uko ni se ke se ke se uko no ka se mo shiba. Uko se ko se. Ye ko ne ti za no. Ke se ni ke se ko se ko se ne ko ba mo shi. Kephe ko za uko no spiritual cho, ro phe cho hi, be no uko pe sa mo shiba. No di be se, no theology thi mo ve, no pastor thi mo ve, ke to do le no to do no pastor men bi ko i thula ta ko, so so me re mi cho ta no, chi ta chu le le, o ke tsa si thi yo. Ele, uko süsi ko se excuse ti. No theology phi mo, sü ko se excuse ti. Cheta chela ba se, Bible se no ko phi de, Bible te ko se de. Ele Bible phi no di be chapter ko ha ko, ke so si ba chapter ko chapter ko phi yo se, süsi. Ve tho, ele süsi, ve zo mo le. Ele verse ko phi, na mo verse ko se me le ko pe no, verse ko chu di da. Süsü ko se ko chu ko se de. Take example, whole chapter of ketsü, maybe Corinthian ko kera, chapter 3 se bi ko ketsü ko ba za, ko verse ko se, love is kind. So so limbi zo shi, no so ko se ko se no family ba discuss ba. Love is kind. Kind so di da. Sa sü u küpü no kind tsü uzho ve de süba mo. Ka no uzho ve ma. Uzho ve tü kije tü po me. Uzho ve yi tüsü po yo vü tü po me. Po tü hi mo tü po me. Mo tho, so me ke tü se si no uzho ve de. Zü po shi uzho ve tü po de. Si ni tü Bible tü no tü mo chu shi la she po ni mo shi se po u ma ba ho. Süsü pü le le she ka Bible bi po ho, mo ko hi bin apply ki do ho, che ka chile uzho ve do ho. Ho ri thi je, ai, a sü uzho ve le ba ke, uko si ho. Ke sü ko uko chi do ho. Ho ri thi je me ni me shi na uko ri ki do ho. Süsü pü ho de me. Bible shi mo mo si mo de no. Na chapter phi ko mo chapter phi ba do mo ale, you na make so much impact. Interpretation no zho ba mla no. Bi bi se apply thi ta se ko se ko che ko mo no. No ko ba bi shi ta ba ti phi ba shi, head knowledge or ke ta phi ba shi, ko se apply thi se bi bi thi ta se shi no. Süsü na, uko no spiritual leader. Isi ba se se, che uko no, tem zi ti me za no, o ne ba ko no. No, o kim na pe, ro pe cho hi ko se uko ba ti ma shi. Verse ko shi ha mo. Süsü pü sü u tümüpü kecho thi zü, Bible phi kecho thi zü sü shi pü sü kecho thi uko zeno u ce le shi vo. To uko ce le vo mo. Lo ke de. Ha thi ba zü le no uko zeno do di mo da sa ke no cho sa. Tha vo ho de. Ba po vo ho de sa sa ke no sa vo mo da. Zeno le le no u ce le vo shi mo da. Uko süsü u ce le vo shi. Ha, thi ba zü le no, one time skip thi ta sa, sülü sü la ta sa sü, uko süsü le le ke no, la ta süsü na, ko na ko college le va do, ke u je ro, ke ra di jo va na ko mo de le, si sü excuse thi ta no, ke je ko shi le, uko sü thi shi. Süna, uko pe che jo isa sü u ke ne pe je no tha ke u je le vo pastor sü ni te. Cele vo sa no Bible phi mo she, no theology phi mo she, pastor cele no ti she she, se thava lü ko se, to i tha, tu cele vo ti tu she. Mo she, nu she mu ki hu ba tha, pastor to tha, ju ko mo, thava na ko ti kemele ko shi, rünyi te, i thava no ko shi ki to. Isi ba che, u ti ne mo she, ko ki hu che, apo thava ko to mo, i ru me tu she rünyi ba mo sü, süna ana kemele to i ko. Ce süsü, uko attention, pastor tsü po tüshi rünyi no, uko süsü, ashe. Tama sü rünyi yo, ele understanding mo sü keba yo. Ele uko focus me te i rünyi mo sü, she mo sü, apo ake to ba, isna i hile na she mo sü sa, uko ulle süsü ce, uko mo she. Uko süsü, uchu ye no, uko süsü, uko mo sü. Uko puno kemethami, sitna uko tipo beza uko kemetha da, sülesi uko peno uko kemetha ba sü. Discipline ki kesüra sü, zeno uko discipline ki mo sü. Süsü libi mo no uko coach, game rüzhüti zü, mi pui rüzhüti zü ke coach ba mo, uko coach ba mo, vo zü shi zü velo le, hibi no thi ta, mi zü thi ta, süsü thi shi mo zü. Süsüna Ukümünüpü uko kono coach thi no zü, anu. Hibi tayo ho, hibi tümüsü ho. I tha zü, anu thüsa zü ce pono, ta, mhatsü zü ce pono, mi vo salam thi. Hibi no ha, confidence sa ri no hibi tayo. Ina a zü bi sha. Tia, hani cele ba no exercise ya. No lo ka a ce pe ya. Thami no ase kese lo no chode ta ke. Bi ta mo. No che mi se no. No mi ma mi ka te ke. Wa ka lo ka la ke. Sasa ko mi ka ma mi da ke. A mi ke ti ke mi ke mo shi. Mi ke mo shi. Ko ko me no mi so la ti ji, mi so la thi ta, mi ke ji bi thi ta. Zan zan mo. Zan zan mo. Isna coach ti ni bi no ke mi mi ti ke se. Heno nge imi zü mese, uko süsü, uko kono, uko di le shida, soko le le, leshi ki le soko sü shero me, leshi ki le no leshi mpa zü no. Ele chita ki le no ujo le ke ve, le uko ta ujo ta, ta ma biti mi mo anko ko me, süsü leshi ki ho me. Me ko ti no pa si ho, na me ko ti shi de leshi ki ho, no süsü uko me ta mo shi. Siti ce a ko tala ko de, nyu de nu ti shi de, meri siti shi de, fe do. Sasa so ko no, sasa tasa ke ta na, no mu me. Sasa je ko ko no mu ne ko sa, ko ti ne ko sa, ko ko shi de ko sa mo shi. A je ko fe do. A je ko fe, relationship family ke na ro je ko no fe do. I si da sasa no ma mu pe mo shi. Kera tho, no ki ke tho bo ki mo shi ko. No Ukümünüpü sü pü de. Thüma ke u pü shi, Ukümünüpü zü, Ukümünüpü zü kemero zü le. Ukümünü chüpri mo zü mi. Chüpri ke de ma. Ukümünüpü zü no u thira de. Bible shi u ce po ta zü first commandment, greatest commandment. O mülü mütü, kera mütü, o rüpü mütü, pa sü kü fün tü, pa sü Ukümünüpü khrü te. Sü kera tho mo sü tse. Süsü libi mo le. No Ukümünüpü khrü te, kema tho sü kera de. Sio, kü tre ko tho sü mütü de. N ce tro ko ven sa me. No Ukümünüpü sü kera tho. God should be the number one in your life, in your family. No compromise. Population, population is compromise. This is about. Ukümünüpü no number 1. Ukümünüpü sisa, Ukümünüpü sisa no ni bia. Love your God. Ukümünüpü khrü sü ni pa. Niko Kümünüpü khrü mo, sü ba mo ye. Ukümünüpü sü me de khrü lo, sü ba. Ne Ukümünüpü khrü süna. If you love me, obey my commandments. Sü sa no, i Kümünüpü khrü yo, le Kümünüpü no, khrü yo, i pu tim no a zü zü de. Zü ma. Ki hide, itsüko ki hide. Kra hide, itsüko sü kra hide. Thi hide, itsüko sü thi ho. Po hide, itsüko po ho. I thide, itsüko sü i thi ho. Süsü pü sü zü zü po se. Uko chün sa ba, ele uko no, Ukümünüpü zü zü la ba ka na. Sü le sü no, kü joi mü la ka. O kümünüpü zü zü de. Number one sü o kümünüpü chü de. Chü zü no zü zü lü ba zü kua ho. Kina le. Che pro mo zü ki do. O kümünüpü po number one. Po chü do, po zü zü do. Po ni po po shi. Thi ke pin ke. Thi re shi. I sü thi do, zü do. O po sü sü. Thi ke pin ke. Tsü zo kem le vo tsü sü, sü ko sü she ke do na, sü ko zü no ki ju ki ko shi, i la vo sa sü ki do, sü sü ki ke do na, kem zü do ye. Mo vo, jita jile ma ke ve chü ya mo, mo vo, ke mo ko la ma ko shi ke mo, ji ni do mo, shi do mo na vo mo ye. Ha bu she, i la bu chota chila bu ha bu kide. Ki ju ki ke mo bu ha bu kida. O ko sü sü, le bu shi ba, mo sü ki mo shi. Number kena la da sa, che ko bu no ve do. Number one is God. Number kena, ko le le, number kena sü, cheni ho. Ni ne mo. O kümünüpü no, he no ye ti che sü, mi kena mo de, mi bu de, mi si ba na, no mo cheni. O kümünüpü tsü le, o koce commanding ta zeno, Efesa ko chapter 5, verse 25 le o koce ko zü, love your wife. Chimi chele. Ha bu je no chimi chimo sa, no kuma de, o kala mo de, o kümünüpü tsü zü la ba mo de se. U chimi chele. Ti bi so chhe za no ko ko de. Sü zeno, o kümünüpü no, di tino no, hihi, o kümünüpü no, chimi. O chimi pü no, o helper, o servant diye no, lüta hine. Hihi, my better half. Hihi nano i thava, hihi nano i anüva. Hihi, o kümünüpü no, i alibi ve mo se pon mu la sile. I hi chülo. Sakemo thezü i hi no. A phe, künaba zü biezü, a phe za zü, la zü, a chü bi de. I pu yo sü bang za, i abnormal ba. I pu yo le zü, i chü ko si. Don't ever take your wife for granted. A chimi chü. I a chimi yole no, u chimi chü sa di bida. I a chimi yole phe sü do. I a zho phe do. I a chimi yole ke timba, ti hi ke po mo. Sa ha chimi ke ki di bida. U chimi yole sü po mo sa. Ko chü di na chü da. Ko chü zo u ne zo mo sa. A ke zo za mo. Chü da. U chimi yole sü po sü. Cho be sü. U chele na chimi i a kümshe yo poste. No, no. Chethele kama ke to ba she you are the number one. O kümünüpü sa sü you are the number one. A kümshe tho. A mele, so you're closest to my heart. A mele ze kümüne tho no. I a life ni zo share ko. A zo ko. I ni che. Süsü. Süsü. Puo no, u chü sü zo. Kükrenamoli puo no, u chü sü na no. Hey, a pa zü shi ba, a süsü jira ko shi ba, a chü ko i ve ri ba, a chü ta chü li ve ri ba le. Khe pu mi zü no, a chü ve ko. I tsü pü no, a mesa thi do le no, i pü zü de, che, i a pü zü kha do, a chü pü kha do, i pü sa mi zü do be. O thama ko pü no, a thama thi de do, o chü pro pü no, a chü pro thi de do, i pü chü pü de do. Me tü ko kha zo va no, u sa hu pü de, u zü pü thi de le pü de. Sü na ko no, sü ko chü mo ni na de, sü sü thi phi thi no. U chimi enu sü ko sü mi family ko, kha zo va no, i nta i ko sü nta ata to thita to, rüna ko na rüna thita to, sü ko kha zo va no, ko sü rüna thilo, nta to silo, nche tro thilo. A chimi bi ko kon sü ko sü chü le no, u chimi chü mo da sa, ti thi. Sina ke ne pa u chimi chü le, a ju u chimi chü mo da sa sü, ko ma de, ko sü le mo. U chimi yole, sü le sü de. Uko thü de. Uko yole o ju sü de. Uko chü sü de. Sü de ma. Uko u chimi yole sü de. Se u chimi pü no i tha zü le ibi mu ta zü no. Ibi a chü sü do tho, ibi no a phe sü do tho, ibi zü i thüma very di bo mo de, a ne she. Uko pü no, u yu le ba she, uko pü no ke ve no. A no pu, ke ve, u no pu ke ve che se, uko pü no su ko mo she. Thüma ke tütro no Nagaland la, u Nagami ko no pe tüche, u chimi che shi, u nu ne tsu kita tsu zi bai. No. U kimi, u nu ne tsü de, tsü mo shi, tsü mo shi le. Ele u kimi che shi, u kimi pü no ra mo shi. Mela che pü no, u nu ne ko tsü küta no, thenu thüpu ko le küzü tsü zü ta. Uko sü shi. Thenu thüpu ko no, u kümüne pü sü so le sü, ra ki mo sa. Süsa unye do le, nenye do le kükhrü sü ba küta sa, the overflow of that love. Nenye do le kükhrü sü sü she küta sa, so ki ki, u tsü unye ko yelo bo mo shi. U tsü unye ko, ko ma zü he bu khrü le. Süsü, uko na no sü security ki ve tho le. Nenye do le küzü na zo, tsü ne ko la, la küza, ti bi da, si le na zo na. Ele, uko zü na küzü ba, uko ke cho ba, uko ze küni ba za, uko zü ne ko security ke ba, uko sü. Süchera kako zü bank le küsü ba me, che ni ibi küzü ve kako ki zü ba me? That is not their security. That is not their concern now. Ele, uko zü na ko, che na ko zü ba küzü, uko zü ne ko na ko. Na uchi uchi de. Uchi ne bu uchi mo shi. Süsü no ne bu le, küzü de küzü. Uchi ne bu le sü. Vodo. Chamo shi no uchi mi tsela sa. Uchi ne bu le. Süna no bu uko di bi shi. Uko che sa mi ko, bu shi bu ko bi che ba, uko di bi shi. Küta sa. Ko no mi le, küde ki sü. Double ki sü. Süsüna kümüzü pü shi, Bible no. Otho kiyuthi no, mha püile zo mo no, ka jole ko zo mo no. Husband, love your wife. It's a command. Küve o jini tsü de, sü pü mo no. Love your wife. Süsü o jini tsü mo shi. Süsü u ni ne mo shi, uko tsü mo shi. Süo che ko no pü thi ba küdo yi thümi sü, süko sü, uke no pü she be. U kimi che de, u ni ne che de. Thümi sa o mo, thümi sa mo sha. No, n thümi jo sü, u tsü ni yo, küsa ma. Do you spend time with your family? Family ze püthe no, no püzü no, kerüthi, family time, izü no utü ujo khapsü, ujo tsüsü ma. Ha püthe no thi mo, mo thi a no ko family time sü ti bi mo ta, izü je, no ko pha izü je, je na za ma ti yo ma. Chita chile table küni ni da no utü me to chi ti da süsü. No tsülo mo sa. Tsülo mo sa table tsü so ki. O mo che ko no. Küma küma ko mo ko fe shi. Ki no küsi küsü no küre ke ko fe shi. Family süsü fe fe no. Uko chisami ka troimi no, tiki ki trezela ba. Uko ki sü mo no. I thama ka troi shem. Ele tsü zo ko mu za. Uko chisami ka mu ko sila. Uko ba zila. Umo. Chimba sü no hu ki she. Hu yo mo no. Oi, ki ka za ma. Hu süsü sa. Süsa uko le küze ba do. Hu ki she ba do. Süsü bi che ko shi ba no, hu kümütha ve, hu shi lü mhashe ve. Uko chita chile ba che süko no, kümütha no, utü ujo khapsü ve che süsü mhashe. Mha ti küzü che shi, sü mha ti küzü vo thi o. Süsü English lü no table manner. Mha ti küzü che shi, mha ki ko mha ti küzü. Hümia no chama si sa tu tu na. Sübia mo. No pü na mha she to. Asa tü che sü, mha ti shi ne yo table manner ba yo. Spoon sü ti bi ho. Fork sü ti bi ho. Mo jo be ti che sü ta ma ko ji. Utü table manner ko, ki asa uko si. Uko no competition ba mo no, kara ka mo no, uko to te mha ti lo, le cho ti lo, di za ti lo. U che ne ko ze, to küjo ni ke cho ti lo, uko mha ti lo. Sa ti lo me. Süsa küza kümütha no. Che ko hu i pe ze. U ni neko, home no, uko mipe ko shürü ba, ba pui, kümüza mha ti zü. O, mha zü pa zü je. Kümüza mha ti zü. Me mo za ai di za ta ko di, ko na di, la de. Me mo za, am da mo, ta zü ko bo di, di ta de. Ke mo na no, ha mo le mo, ha di ko le mo za di de, le shi di. Sü che ko süsü ha di. Ele sü yo, mha ba no, mha ne zü ba bide, küti kükra sü ngua lo zele, zeno, uko family management solution ba na, che ko sü na, te zü shi. Uko authority ko ba, uko zü, zeno, uko küta zü sü, i sü ngua. Ele u family sü kümüza no, family time süsü pe no, no sü le mo shi de. Küti kükra te je, uko ko ti da. Küshu küse ho da je, uko ti ba, küsü ko. Süsü, utü yena, ba ma shi. Thüma hi, TV na o, küti kükra hi, utü che sü küta sa, süsü thüma hi, shi ho fü yo. Süsü na, süsü thüma ho no, umui lhü mu da be, ele vo si ba sa, ka li shi, süsü utü, utü che ma ti ta. O gastric, o tela ti, ti masa gastric develop ya to. Ma ti ta sa o va chu no, sipike na sa overweight ta to. Sipike ti shi, ti shi, ta da shi ba. Süsü na family time, süsü he kemza ma ti. Ele ma kemza ma ti zü li bi po mo family time no, po no care ti. Thüma kerükhi petrol vü ki family le kerükhi petrol vü mu vü zo ho. Sina utsi ne mo kono ka no kha di bia. Zü küsü zü lüno zü shü la ve. Sie no zü shü le, kha sü, zü do bim do, kha sü bim do, zü do rütü de, zü do si bie no, nü ne de, hau ki de, kha de ke tü de, ki bi zü ke ko pa de, si bi ba do, nü ne ba do, sie no, abortion ye ke, si bi zü ke de shi de yo. O ko si bi zü shi, ke si ke do, pa la zü shi shi ba, i zü na, o ko si si, u che de shi. Süna cheta chele open communication. Ke ho kushi, lejete shi, lejete shi, apo isi beda le, lejete le. So, kuko no bo sheri ki kushi ba. Oko te buko, süna oko ne, oko ne buko bo na oko menstruation bo da, apo ya man tide le di na da. Iti do, iti no mi so sa, ayo ko da le do. O si me sa di bida. Pa mi chi po ve do ma. Thünomi zho vo zü ce apo i, a va thi de mu, i menstruation vo de le, sümüce po kü dong mu. Bu ce sümüce po mü nga di bu ce, ne do le open communication ba zong de. I no open communication de ce jo, no ko no tsü do i menü zho mo zho. No ko tsü i menstruation vo ba, mu shi, thübu ko shi no ko no tsü sa mi thi de. Ba bu zü shi za, thüma sü, sopüo no thünomi zü sa müta, sopüo thümi, thümi zü sa müta. Süsü sexual drive sü thüma mütü yolü ba ho, u yolü ba ho. Ele, thümo yite mo the, sex. Thünomi yolü zü shizü, thümi yolü zü shizü sa kiti ho. Mo sili zü so thümi, thümi mala. Sü sex de yi no thi zü ta, no unza thümi mi sü sü, sa sü unza thümi ma sa sü po nü ne de, nü ne ta sa dibi sü po thi ta, dibi ta, ko le ko me thümi do thi de, no ma pi thi de, mo sü bi sa sü, pi sie no, süsü sex education sü chuta pu ko me ka ma shi. Ele, zü do u ni le ko süsü, sü u ko zü chi shi ko ma da ye. U chü sa che sü, chü sa ba che sü, u thünomi no menstruation ba zü, thi mi thi ko, u li pü ne she ba le, ko thi mi thi menstruation ba zü, u she she mo no, thi be no, chü sa ba zü, o ko zü sü, sü u che ba tha ba zü. Oko süsü ke kükre sü, ha generation no kre ne. If na family te che hi, ko zü che, ko sü ko sü tso che hi, ko no ke, ko guarantee. Sü sa, ha zo kra la hi bida ho. No ko ha zo kra ni sa te pe ko to. Sa da te sa te pe ko to. Kelin sa te pe ko to. Ha no hi, anything, any topic under heaven, family le guarantee ne. Mo sili thirty la sa pu ko no, wrong knowledge. Ki bi za understanding ki pri ba da shi, o ko che za correct da be. Kama ho no za shi da ze no da ru da. Pregnant nune mo ke da da. Isi zi che, no ko si bi zi kama si bi zi ta le yo. Ele si sa no, me nu mo sa si bi zi ta zi ko no, ko se, ki sa, mi da, no mi da ze, u nu yin sa shi, u nu mo sa ma da shi ki de yo. Kama si bi zi ko ke se yo. Sina no ko chiri de, nui de. Chüsarü mi ko chüsü masturbation hi u zhong ma. The masturbation the bu do zü, the no drive ji di bida. The no ko di bida, ko si ko se, ko ji open shi no. Da ru ti ko she, masturbation she, sex she, a ko ji ko se ko ki, se ko shi. Sina ko ki sa ko ji no. Ko problem te ki se, a ko ji problem, a ko ki ko shi. Süsü a zü che problem che, o ko che welcome. Anytime, o ko to ko che, o yi me a mo ni. Sü, o ko ke to. Süsü che ko no, mi ke che ko ta no, mi che ni ko ta no, che ni ke sü ba. O ko me ko ne ko hi che ba ko me ni she no. Che ta che le finance ka hi ve mo na che ke me ro che ve mo. Finance che shi, che shi che ye tha yi shi, u tsi u ne ko no me ko le ke me nan sa ta mo, ke me nan, ke me nga mo ke to na, o ko finance tha yi pe mo shi. Finance shi che ka di, yu le mo da shi mo. Ha pe do tsi ko le shi, me pra ke shi, shi la se me pra do se, ele, ke ye mo shi, ke ye mo shi, to ko saving da, to ko sa saving de. No kichi kina yin sa shi kichi ko yi da, sa se ki de. O ko pisa saving ki to ko le shi de no. Finance to le budgeting ko so de de no. A chi ko na, a chi a ne ko na, o ko future na, o ko education na, o ko school fee pe no, o ko ha ki mo shi. O ko ma tsu chi shi, o ko budgeting le he, to ho ro chi da shi de. Budgeting ni ba, mo ti, mo da, ti mo la, i si de ko. I, nune ko che po zü no, no ko ngi hu mo yin sa ba zü, not your wants. It's sü thüzü ho, ele your needs, noko se mo shi zü, i yo ko je noko se mo shi de, i zü zü, no a cho ko de, i zü zü. Ele your wants, i se mo je i yi sa ba zü ko no need mo zü sa i zü ho, noko sü lü de, i se ko cho ko. U needs ko se me de, noko de no ne, de mo se ko zü mo shi. Uko nupune ituna, uko no chekro hipo no, kemeza no ve do ni no, uko utu nupu yola tha, tsie no chekro ko hi, uko cheta chule ba zile no, uko kemeza mo shi. Family le uko lezü che. Uko shi thikesü thikesü chekro yolesü, uchi mi yolesü, uchi mi yolesü. Shen ba zü che uko püsü role model ko thimo shi. Apo zü, u yolesü. I chesa mi ko shi ba zü, i pethi ba zü sa, apo bie no, i chekro pen sa ba, süsü role model thimo shi. Unyi ne, unyi pü ko kono sa, bisa, i bi zü sa, apo bi zü ko che bi ko do. Pü ko kono se no, u pe no, apo zü u zho. Anu pü kono zü bi zü ko che bi ko shi. I ta zü bi zü che, i ta ma zü bi zü ko sa zü, i anu pü ko zü bi sa. Süsü uko sü tha ba do mo shi. Ele no mha ko che pe se ta da. Ki re ta, che sü che ne mha gi da, che no te so na ke me je de pui pa, i apo no ko bi sa, ki sa mo. Apo no ko de se mha gi se ki sa mo. I ki ho. Hema ho no ko de, uko no pastor ki ta she. I na di bi no, no di bi, tsü lo di thüba hi kütso zü ja, i tsü di thüle na, no mpo no, i thüle ta mu no, i ja, i thüle ta sa zü ki mu ne. Apo no ko lifestyle zü, pe de i a zü zü. Ha di si ta zü u zü zü. I zü si po no, süsü. Sü u i thüle ta na, u shi süsü, u sa po a zü. Süna, u nyu ne ko no, u pe no, u zü shi di zü, uko sü ti shi tu. Süsü uko role model mu ne. I ke do, a tsia na ko no a kho ke ti do. Ro pü chi ro thale shi, ro pü thale shi, u tü ta thale shi, che sü che ne thale shi, u pe no, u kho ke ta sü ke mo shi. Uko süsü role model ko ti do, uko sü te sü, hako mi pe ke ta sa, süsü ha ke pe mi pe de, no süsü le mo shi. Cho, noko no tsü ya, hako pi shi ho, no mo ve de, süsü role model mo na ti do. Hako pi shi ho, Bible le no ko chi role model ti no. Paul no vo Corinthian ko chi pu zi bi se. Corinthian kemela ko chi pu zi, "Follow my example as I follow the example of Christ." Corinthian ko kiri kena verse po le. Corinthian kira verse kiri po verse po le za pun ta ze. I no pa pe de, a do thi de, a do re de. Me pune ko süsü püsü u tsi ne ko chi po ve do ma. Po ma sa sü ki pri. No sü le sü, me pune ko thikesü thi a ke. I süna, po ko thikesü thi sü, thi sü se no. Po po no, u tsi le po no, u yo le no, ke le sü po ma shi. Mo u bi no, i po na sü sa apo bi do. A no po i mi tso mo sa sü, i apo bi tso mo sa, i sü che shi ko do. Uko po no sü, high expectation ko yo le sü po shi. Süna, no, nine ko, mchi mi po no mpo keve khala ba mo sa. Ni bi no zü zo la ba da. A zü zü de, a zü zü ji mpo keve khala ba mo sa ni bi zü da. Süsüna u to u ki she mo she. U shi ko shi ve mo she. Ki ke pra shi u ke ka no, u shi ke ba mo she. Ki ni u yo la ba da, u ki sa, süsü ve mo. Puri da se no, to, uko le no, uko ko, ite se, chala ba ma se se da. Isüna u to ki she. Ro phe je ro she, u to mo je ro she, se no, u to ki she no, uko mo se ki mo she. Kala le uko ni da bi za ba lo, ina kala le. Uko cheta che le, bi po no ke mo ro, ba le ke mo. Cheta che le ba zü che, u tsü ne ko i zü no. Uko ro phe che zho shi, u kyo mo che zho shi, u me ha le zü che zho shi, uko sü ko zü ko de, ele, cheta che le i la no ko no, u ne ko manufacture, factory ko be manufacture ke no, uko ke zü ko zü. Society le ko zü do ba. Ke u le zü do ba. U product no ve ma, u product hi ve mo zü sa. Me thi ma, me yin sang. Süsüna family ye no mha bo. English no etiquette. U zho le keve süsü püsü u koma ka mo shi. Ha bu tisa, mi tisa, meza ho, thank you. Süsü u zho le ve. Ha bu tisa, ha tisa, oh, sorry. U zho le, süsü mo shi. English na tisa sa, mi che, kura sa si ma na, excuse me. Yes, sir. Apa ti ve to ma. Mi poma ki sa sa, sorry, ke jo va se de. Mi ke jo va sa. U zho u le keve ni sa, cheta chene no. U sa sa, uko polish. Ki ke se ve da la. Cheta pa shi, mi do le ta shi. Sa sa, yo le ta. U pezü Nagami kekro rori zü tayi. Shi de le officer thita le se no gari ke pise ta zü je. Ko zü ibe ru ko, se na window biyo. Süsü ngui. U zho le pe mo. Banana ko ha rashi ko ti, süsü ibe gari ke pise ta je ko window ru. Ko chu de no dustbin mo no. Yo, rashi ko ti di ke de, kama sü thi ka mo di no. Chita chile ba shi ma di ko, ka sü ko na ka sü di no ko. Mi tha ne ko di sa ko, ka di sa no la ko na ko. Ha di ma tra ta sa ko so tu chita chile shi ko sü. Pe de mi de bi di ka sü ko sü shi ko. Chita chile no ko no finished products thi mo shi. Süsüna uko cheta chazü küdo. Uko no, uko zhorüle pano, sibi shi, sizü te püte yo. Ele, sisi mi dole ta, uko society le ta de. Isna sibi no share ko te sisi, sisi no püte. Bibi no, uko pese u finish püte, uko no. Uveda, uko sisi u zhorüle etiquette. Pethimi zho, hello, good morning, sir, good morning, ma'am, isi zho shi, sir, no, isi pethimi mo shi, pethimi no, atsimi, tsüsa no ki ra mo sa, position mo. U zho le pe mo no. Sü ko sü, pethimi mo sa, apo, ami, uncle, sa chiro, achiro ko, aye. Süsü zü ve zü no, u ma thi mo no, süsü mo thi de. Uko süsü, uko che ko sü. Süsü etiquette, süsü, u zho le ke ko sü, u chu ne pe ka tha ma sa, u chu ne ko sü ko je, ro ya ko ta, ha ko she ma lo ta, uko süsü pe, süsü me ne pe je, uko kümütho le shi la bo, kera tho le, u kümütho yo la ta, kümütho le shi che ko pe ko sü, u kümütho yo la ta, ko sa, che ko. No matter, hame de khasü, hi ve do sü, hi ve de khasü do shi. Uko kümüzü le, cheli kra bo me chin chana le pom khasü. Hama tho do le ni chin ki do le no, ha ki zü mo. O do me re ki me no, ki me no ha me re ta shi. U kümüzü pe no ches le zü ba mo sa, ha me re zü mo sa ke che. It's just a waste of time. Everything is in vain. Sipua la tsü. Sina, u kümüzü pü le yo la no, sete se. U kümüzü pü yo la no, u kümüzü pü yo la no, a che ko hi le no. U kümüzü hi le no, se no kümüzü ya ke sa. Che ko hi ke la no. Che ko relationship chura no. Che ko no jo ba sa se, u chi ne ko no me tie no, uko jo ko la to, ko ta to. No position zu la ban sa la to. Süsü ki la ko to. Süsü ki la ko ke, süsü ki süsü. Che ko ve ta süsü no, ke hu ve ta to, u süsü ki ve ta to. U kümüzü ko, uko tsü süsü no. Uko chita sü no ko tsü je, uko ye ko yi. Ha hui sho, u sü practice sü no. Che ko no ki sü ve, u ne no, uko ki lo to ke, che ko süsü. Thimozü küzü süsü, thipkü nene zü püsü no püsü yo.